Амар сайн! Би Ситникова Люба, Хоца Намсараев нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин юһэдэхи класста һурадагби. Эрдэм бэлигэй гуламта болохо түрэл һургуулитаяа танилсуулхам. Би һургуулидаа ехэ дуратайб. «Хэбэд номхон Хэжэнгэм, хэзээш минии зүрхэн соо, золтой наһанай зугаада зула шэнгеэр бадарнаш» гэһэн мүрнүүдые Хоца Намсараев бэшэнхэй. Манай һургуули Хоца Намсараев нэрэтэй. Хоца Намсараевич Намсараев буряад литературын үндэһэ һуури табигшадай нэгэн. Хэжэнгын аймагай Дээдэ Хэжэнгын нютагта түрэһэн юм. Би энэ бэлигтэй уран зохёолшын нэрэмжэтэ һургуулида һурахадаа баяртайб. Һургуули ехэ томо, гурбан дабхартай юм. Коридор, классай таһалнууд уужам һаруул. Классай сонхонууд дээгүүр, фойе соо элдэб үнгын сэсэгүүд ургадаг. Ходоодоо сэбэр байдаг. Манай һургуулида столовой бии, эндэ амтатайгаар эдеэлдэгбди. Бэрхэ тогоонууд ажалладаг. Халуун сай, шүлэн ходо байдаг. Эндэһээ садхалан гарадагбди. Спортзал, стадион бии, эндэ гүйхэ, харайха, ГТО тушаадагбди. Элдэб мүрысөөн болодог. Элүүр энхэ ябаха гэжэ тон хэрэгтэй. Номой сан бии. Шэнэ номууд, гэрэй даабари хэхэ материал оложо, мэдэжэ абахаар. Эндэ һаруул, гоё, сэбэр, уншажа, бэшэжэ абаха ямар һайн бэ. Мүнөө үеын гоё инновационный кабинет «Точка роста» бии. Эндэ шэнэ программатай һонин хэшээлнүүд болодог. Үхибүүд дуратайгаар ерэжэ, робототехника, компьютераар хүдэлдэг. Һургуулидамнай мянгад һурагшад һурадаг. Олон олимпиадууд, конкурснууд байдаг. Бэрхэ багшанар хүдэлдэг, мэдэсэ үгэдэг. Түрэл һайхан нютагтаа түрүү хүнүүд болоё. Һайн даа, баярлаа.